Chòrd an stòiridh Feòil a' Gheamhraidh riumsa, a sgrìobh Iain Moireach. Tha an stòiridh mu dheidhinn dà rud, chanainn, tha e mu dheidhinn mar a tha an tiotal ag innse dhuinn gu soilleir mu dheidhinn feòil airson a' gheamhraidh, agus tha balach Alasdair, tha e a' feuchainn ri athair a chuideachadh gus beathach, no, caora an seo a mharbhadh airson feòil fhaighinn. Ach a bharrachd air siud, tha e mu dheidhinn Alasdair a tha seo, tha e mar gum biodh a' fàs nas sine agus tha e mar gur e ceum a tha seo a dh'fheumas e gabhail mus bi e dha-rìribh na inbheach. Agus tha e fhèin a' coimhead air adhart ri seo gu mòr, chan urrainn dha fuireach a' chaora a mharbhadh, agus chan eil mise cinnteach an toiseach a bheil rudeigin ceàrr air a' bhalach, carson a tha e ag iarraidh seo a dhèanamh, no a bheil fadachd air dìreach a bhith a' dearbhadh ris fhèin agus 's dòcha athair gu bheil e comasach air seo a dhèanamh, gu bheil e a' fàs mòr agus glic agus làidir. Agus 's e sin an seòrsa rud a chòrd rium mu dheidhinn an stòiridh an-siud. Tha e a' còrdadh riumsa gu mòr gu bheil an stòiridh air innse tro smuaintean a' bhalaich. Tha tòrr fiosrachadh anns an stòiridh fhèin, ach tha tòrr mòr dheth a' tighinn bho na tha esan a' smaoineachadh agus dè tha e a' faireachdainn nuair a tha a h-uile càil a' tachairt ceum air cheum. Agus an toiseach, tha e inntinneach cuideachd mar a tha na faireachdainnean a tha seo ag atharrachadh bho thoiseach na sgeòil chun an deiridh. An toiseach, tha fadachd air gus am marbhadh e a' chaora, chan urrainn dha fuireach seo a dhèanamh, agus tha e airson an ullachadh air fad a dhèanamh, tha e gu math èasgaidh, tha e dìreach air bhioran, a bheil a h-uile càil againn, càit a bheil an sgian, an t-òrd agus a h-uile càil. Agus an uair sin tha e a' gluasad gu beagan de nàire, far na tha e a' ruith às dèidh a' chaora, is an uair sin tha e a' tuiteam às a' pholl, agus tha an nàire air gun do thachair seo. Agus tha e a' toirt seo a-mach mar gum biodh, tha fuath aige a-nis air a' chaora, mar gur e a' chaora bhochd as coireach, 's cha robh ise a' dèanamh càil ach a' ruith airson a beatha, ach air an làimh eile tha esan a' faireachdainn air a nàrachadh. Is carson, chan eil fhios agam, chan eil e ach còmhla ri athair, ach tha e mar gu bheil esan a' dearbhadh gur e duine làidir a th' ann agus a-nis tha e a' coimhead gòrach 's tha e a' faireachdainn gòrach agus tha e air a nàrachadh. Is mar sin tha e a' gluasad gu fuath dhan a' chaora seo, is chan urrainn dha dìreach fuireach gus a' chaora seo a mharbhadh. Tha e ag ràdh, 's e a bhiodh toilichte ga faicinn a' strì agus a' breabail nuair a bhiodh an sgian ri tighinn. A bharrachd air sin, tha e ag ràdh, lùigeadh e a marbhadh le fhiaclan, lùigeadh e na sùilean a spìonadh aiste. Nise, tha siud gu math soilleir, gu math mionaideach, feumaidh mi ràdh, ach sin mar a tha na faireachdainnean aige a' dol. Agus an uair sin, fhad 's a tha cùisean a' gluasad air adhart, agus tha iad mu dheireadh thall air a' chaora a ghlacadh, tha i an uair sin ceangailte air bòrd, agus tha e mar gum biodh, tha e airson an eagal fhaicinn ann an sùilean a' chaora, is chan eil e a' faicinn sin idir. Agus nuair a tha e a' faicinn athair a' togail an òrd agus a' mìneachadh dha càit a bheil e a' dol ga bualadh, tha e mar gu bheil tionndadh mòr anns an sgeulachd an uair sin, agus 's e as miosa gur e, gun do thionndaidh e dha-san, gu bheil e a' faicinn gu bheil a' chaora air fàs coma. Chan eil i a' sabaid, chan eil i a' dèanamh càil, chan eil i ach a' laighe socair. Agus an uair sin, tha esan, tha e mar gum biodh e cho duilich an uair sin, agus tha an truas dìreach ga thachdadh airson a' bheathach bhochd seo a' laighe air a' bhòrd, dol a bhith air a mharbhadh. Agus tha a leithid de dh'fhaireachdainnean anns an stòiridh an sin, 's tha fios agam, nuair a leugh mi fhìn an stòiridh an toiseach, bha mi fhìn anns an sgoil, aig aois gu math coltach ris na sgoilearan 's dòcha a tha ga leughadh an-diugh, agus bha e na b' fhasa dhòmhsa 's dòcha a bhith a' tuigsinn mar a bhiodh neach òg a' faireachdainn, le bhith a' dèanamh seòrsa obair a tha seo. 'S tha fios agam, na làithean-sa anns na clasaichean, ma nì mi siud, tha na sgoilearan air an uabhasachadh. Gu h-àraidh anns a' bhaile mhòr, 's e seo obair nach bi duine a' dèanamh. Chaidh mi fhìn a thogail anns a' bhaile mhòr, 's chan fhaca mise seo dèanta idir, 's cha chreid mi an còrdadh e rium. Ach tha e a' toirt orra a bhith a' beachdachadh gu mòr air biadh, 's gu h-àraidh feòil, agus ag ràdh, o, abair biast de bhalach gu bheil e ag iarraidh seo a dhèanamh. Ach tha e inntinneach, tha e a' toirt dhuinn cothrom a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn biadh 's cò às a tha e a' tighinn, 's gur e rud gu math cudromach a tha seo ann am beatha. Agus tha e a' toirt dhuinn tòrr de fhiosrachadh anns an stòiridh, tha mi a' smaoineachadh air siud. Tha e a' còrdadh rium cuideachd na h-ìomhaighean agus na samhlaidhean a tha Iain Moireach a' cleachdadh. Tha sin dhòmhsa a' dèanamh an stòiridh fada nas inntinniche agus nas beothail, tha e mar gu bheil thu ann agus gu bheil thu a' faireachdainn na tha a' tachairt. Rudan fiù 's mar na beanntan, na cnàmhan na grèine, agus a bharrachd air sin, bruidhinn mu dheidhinn mar a tha Alasdair a' faireachdainn nuair a tha a' chaora gus a bhith air a marbhadh. Chaidh fhuil na uisge anns na cuislean. Agus cuideachd nuair a chaidh an sgian tro amhaich a' chaora, is tha an uair sin an fhuil a' dòrtadh a-mach le fuaim luath. Tha e mar gum biodh, tha e an uair sin reòite, chan urrainn dha gluasad, tha e dìreach a' coimhead seo. Ach dhòmhsa tha e mar gu bheil an fhuil sin a' dòrtadh a-mach, tha e a' dòrtadh às fhèin cuideachd, tha rudeigin ga fhàgail gus nach eil càil air fhàgail an uair sin. Agus 's dòcha gur e siud a tha, gur e samhla a th' ann an dòigh, gur e siud an neo-chiontas aige fhèin ga fhàgail, nuair a tha an fhuil uile a' tiormachadh a-mach às a' chaora, tha esan a' dèanamh siud agus ceart gu leòr 's dòcha gu bheil e a' dearbhadh gur e fireannach a th' ann 's gu bheil e a' smaoineachadh gu bheil e mòr is glic is ciallach, ach air an làimh eile, tha e air tòrr chall cuideachd, tha e air atharrachadh mar bhalach agus tha mi a' smaoineachadh gur e rud gu math inntinneach a tha siud anns an stòiridh agus rud 's dòcha a tha sgoilearan agus daoine nas òige aig an aois a tha siud 's dòcha mothachail air.